ሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና፣ ሰላም እቀድም ናይ እለ ሰዓት አኽባር እቀድም እግልኩም። ሰልፍ አርእስ አኽባር። ውዛረት እዕላም ኤርትርያ ዮም 18 አፕሪል ሸርሕ አፍገረት። ዕልብ 16ይ ወዕላ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እት ሮማ ኢጣልያ ትሰርገላ። መርከዝ ዓፍየት ሰረጀቀ ዐቦት ሰጅል ሀላ። እስራኤል ድድ ኢራን ጻብኢት ወዴት ምን ገብእ ረድ ፍዕል ትሩድ ክምሰል ልታከያ ኢራን ሐዘረት። አሜሪካ ወግብለት ኩርያ ጅህደን እግል ለአደቅበ ክምሰል ትፋሀመያ ትሸረሐ። ጄሽ ትርክ እት አህዳፍ PKK ዐመልየት ሐዳስ ክምሰል አንበተ ተአመረ። ዲብ ተፋሲል ለአኽባር እግል ንትዓዴ። ሕኩማት ብሪጣንያ ወሩዋንዳ እተ ለሐልፈ ሳምን በርናምጅ ጋሪቶም እግል ትሰርገል እበ ልብል፣ እግል ሔዝየት ክትል ላጅኢን እብ ወሲቀት ርሕላት እት ሩዋንዳ እግል ለአግዕዛ ወልሳርሐ፣ እብ 120 ሚልዮን ፓውንድ አወላይት ደፍዕየት እትፋቅ ፕሪቲ ፓትል ለትሰሜት እትፋቅየት እተ ክምሰልሁመ ክምሰል በጽሐያ ቅሩራት ህለያ። እሊ በረ ምን ቃኑን ላቱ ስታት አስእለት ብዙሕ ለልሀርስ ቱ። ለበርናምጅ አግደ ሀደፉ ዐለየ ወድ አዳም እግል ገላባብ ቱ። እምበሌሁመ፣ እብ ናይ ካርጅ አጀንዳታት ለትሳወረ ነዐር ትሉሉይ ወሸፍ፣ ገሌ ድወል ግልቡብ አህዳፍ ስያሰተን እግል ለአክዳ ለወድያሁ ምን ገአ፣ መትሐሳር እግል ልትሀየቡ ክምሰል ወጅብ፣ እሊ ለትዘከረ አግዳ አስባብ ቱ። እትሊ ወክድ እሊ፣ እብ መቅሺሽ ናይ ማል፣ ምስል ደውለት እፍሪቅያ እግል ልግበእ ልትሰተት ለሀላ ረኪስ፣ ወበረ ምን አክላቅያት ስታት እግል ልትሰቀቅ ወጅቡ። ውዛረት እዕላም አስመረ፣ 18 አፕሪል ሰነት 2022። ዕልብ 16ይ ወዕላ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እት ሮማ ኢጣልያ ትሰርገላ። ዝያድ ተፋሲል ምን ሓምድ አቡበከር። ዕልብ 16ይ ወዕላ ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ኦሮባ፣ አፍሪቃ፣ ሕርየት ማርሒት እብ አህዳፍ እት ሐንቴ ለትብል ሰራት፣ ምን ዮም 14 እስክ 18 አብሪል እት ሮማ፣ ኢጣልያ ትሰርገላ። እትሊ ምን ኤሪትርያ፣ ኦሮባ፣ አምሪካ፣ ካናዳ፣ አውስትራልያ ወአፍሪቃ ለትፋገረው ዝያድ 300 ሻብ ወወካይል ጃልያት ኤሪትርይን ወወጠንያይ ተጀሙዕ ለሻረከው እቱ ወዕላ፣ ርኢሰት መመቅረሐይት ልጅነት 16ይ ወዕላ ወርኢሰት ተጀሙዕ ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ኦሮባ ናይ መክሰቲ ከሊማት ሐቆ ለአስመዐየ፣ መስኡል ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት መንጠቀት ካርጅ አሰይድ ሚካኤል ተፈሪ ወሰፊር ደውለት ኤሪትርያ እት ኢጣልያ አሰይድ ፍስሐጽዮን ጴጥሮስ እተ አስመዐዋ ከሊማት፣ ዶር ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እት ወጠንያይ በራምጅ ዐማር እት ለሐምዶ እግል ዝያድ ፈዛዐት ወውሕደት ክም ትጠለብ ወደሐው። መስኡል ሽኡን ስያሰት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ የማነ ገብረአብ እብ ቃብል ምን አስመረ ተሓለፈየ ልእከት፣ እት መንጠቀትና ወዓለም ተቀይራት ብዙሕ እተ ልትረተብ ሀለ ዲቡ ወክድ፣ መትነዛም ሸባባት እት ሸክሉ፣ ማርሒቱ፣ እት ፈዓልየት ወመርሐለት አህዳፍ እግል ልትወቀል ወልትደቀብ ለሰዴ ህድግ እግል ልግበእ ወናይ ሕበር መፍሁም ወበራምጅ ዋድሕ እንደ ጸብጠ እግል ልፍገር መስኢት ክም ገብእ እሉ ወደሐ። እተ ወዕላ ወካይል ናይላ ተጀሙዕ እት ለትፈናተ ድወል ተቃሪር ወራታቶም ምስል ለተሐድያቱ ሐቆ ለሸርሐው፣ ግረ እላ ዝያድ ክም ከድሞ ገለድ በአው። እብ ተውሳክ ሐረከት እብ ደረጀት አፍሪቃ ወዶር ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት፣ ወራታት ዲብሎማስየት እት እትሓድ አፍሪቃ ወዶር ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት፣ መፍሁም ቀር አፍሪቃ ወአድመኖት ሰላም፣ ዶር አግማም እት ብናእ ወጠን፣ ክምሰሌሁመ አሳር አዶሊስ ወኤሪትርያ ለልብል ወብዕድ ውራቅ ሕፍዝ ህድግ ገብአቱ። እምበል እሊ፣ ዶር ወመሻረከት ሸባባት እት ብናእ ወጠን፣ ድድ እድንያይ ዐሚም ወጨቅጥ ትገብእ ለሀላ እድንያይ ንዳል ኢፋሉ ግረ እላ እበ ትብል ሸባባት ቀር አፍሪቃ ለአንበተዋ እድንያይት ሐረከት ወተእሲራ፣ ክምሰሌሁመ ሸባባት ኤሪትርያ እት ተዕሊም ወቴክኖሎጂ ለሸሬሕ ተጃርብ ቀርበ። እት ደንጎባ ሰብለ ወዕላ እት ካቲመ ለፈግረ ቀራር እቱ ሳደቀው። እት መርከዝ ዓፍየት ሰረጀቃ ደዓም 78 ምን ምእት ለዐለ ከደማት ሕርስ ወመታብዐት ቀደም ውላደት እት አወላይ ርቡዕ ናይ ሰነት 2022 እት 92 ምን ምእት ክምሰል ዜደ ተሐበረ። መስኡለት ለመርከዝ ሲስተር ምልእተ ጸጋ እግል ኤሪና እተ ለሀበተ ሐብሬ፣ ለስጁል ሀላ ናይ 14 ምእታይት ዐቦት ፍገሪት ናይላ እት ሙጅተማዕ ለገብአ አትፋዝዖት ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ ዓፍየት ሙጅተማዕ እብ ዓመት ናይ ዐመሲ ወሐራሳት ሄን እብ ፍንቱይ እግል አድመኖት ለጅህድ እግል ለአተላለ ክምሰልቱ ሸርሐት። እት ፍድይት እማት ወአጀኒት ለልትሐመድ ከደማት ልትሀየብ ክምሰል ሀለ ለሐበረት መኤምራይት ዓፍየት ሸዐብ ሻበት ሳራ ገብረኪዳን እብ ተረታ፣ ናይ ኤች አይ ቪ ኤድስ መርመራ እግል ሊደያ ለመጽአ ዐመሲ ምስል ጼዋህን እግል ልምጽአ ትፋቀደት። ከደማት ላቦራቶሪ እት ሰረጀቀ፣ በድሮ ወዛግር ክምሰል ልትሀየብ ለሐበረት አሰይደ ሳራ፣ ጭብ አካን ወብዕድ መጋድዕ ለቡ መራክዝ ዓፍየት ወኪ፣ ገሽናሽም ወበለዛ መትሐሳር እግል ልትሀየቡ ትላኬት። እት ሙዲርየት ሰረጀቃ ሰብዕ መርከዝ ዓፍየት ክምሰል ሀላ ወእብ ዓመት እግል ሐድ 53 አልፍ ሸዐብ ክድመት ለሀይብ። እት ለትፈናተያ ድወል ለነብር ኤርትርይን እግል ዳፍዖት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ወራዐዮት ዓይላት ሹሀዳእ 144 አልፍ ዶላር አምሪካ ትበረዐው። እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ኤርትርይን ስካን ኡጋንዳ እግል ዳፍዖት ገሽለት ኮቪድ 115 አልፍ ዶላር ትበረዐው። ለመዋጥኒን ቀደም እላመ እት አወላይት፣ ካልኣይት ወሳልሳይት ደውረት ተበሩዓት 327,137 ዶላር ብሩዓም ክምሰል ዐለው ለሐበረት ሰፋረት ኤርትርያ፣ አስክ እላ እብ ጀምዕ 442,137 ዶላር ክምሰል ትበረዐው ተአመረት። እሊ ክእነ ዲብ ህላ እት ካርጅ ለነብሮ አንፋር ወመተቅብለት ኤርትርያን ዩኒቲ ዎርልድ ዋይድ EPLF ፓልቶክ ሩም ላቶም ኤርትርይን እግል ዓይላት ሹሀዳእ 19 አልፍ ዶላር አምሪካ ክምሰል ትበረዐው ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ሸርሐት። እብ ፌደሬሽን ጅግረ ዐጀለት እቅሊም ምግብ እንደ ትነዘመ፣ ግበል አስመና መክሰቲ ጅግረ ዐጀለት ሰነት 2022 ናይ ውላድ ተብዕን ወአዋልድ ጅግራታት ዮም 17 አፕሪል እት ድዋራት ማይ ድብነት ተማ። እትሊ ስሙያም መጃግረት ቢንያም ግርማይ ወሄኖክ ሙሉብርሃን ለሻረከው እቱ ጅግራ፣ ኦሎምፒያይ መጃግራይ ዳንኤል ተክለሃይማኖት እበ ረአያ በቃዐት ምን መአይደት መትዓጃብ ረክባ። እትሊ መጃግረት አወላይ ዲቪዥን 100 ኪሎ ሜትር ለአገልበበ ጅግራ አክሊሉ አረፋይነ፣ ሰሚር ብርሃኑ ወአማንኤል መሓሪ ምን አወላይ አስክ ሳልሳይ ተዓወተው። እት ናይ ንቃጥ ሄኒ መጃግራይ ፍሳየ ተኪኤ ምን ፈሪቅ ደንደን ደሀብ፣ ነፈር ፈሪቅ ፕሮታች መሓሪ ተወልደ ፍደት፣ መጃግራይ ፈሪቅ አስፔኮ ዳንኤል በርሀ ሄኒ መዳልየት ነሐስ ነስአው። እሊ ክእነ ዲብ ህላ እት ጅግራ ሐጪር መጃግራይ አማንኤል መሓሪ ምን ፈሪቅ ኤሪቴል፣ ዳዊት ሳሙኤል ምን ፈሪቅ ደንደን ክምሰልሁመ ዩኤል ሀብተአብ ምን ፈሪቅ ኤሪቴል ምን አወላይ አስክ ሳልሳይት ደረጀት እንደ ጸብጠው መዳልያት ነስአው። እት ጅግራ ክራይቴርዩም ሄኒ ዕዉት ሻምፒዮን አፍሪቃ ናይ ጁኒየር ሰነት 2022 አክሊሉ አረፋይነ አወላይ፣ መጃግራይ አማንኤል መሓሪ ወሰሚር ብርሃኑ ሄኒ ካልኣይ ወሳልሳይ እንደ ገብአው ተዓወተው። እት ናይ አዋልድ ጅግራ ሄኒ መጃግራይት ሳሮን ተክለ ምን ፈሪቅ ዐራግ እት አርበዕ ጅግራ አወላይት እንደ ገብአት ትትዓወት ዲብ ህሌት፣ ድዮና ዳዊት ወቅሳነት ወልደሚካኤል ምን ፈሪቅ ሰራይር ሳዋ ካልኣይ ወሳልሳይ እንደ ገብአ ተዓወተ። ነፈር ቅያደት ጄሽ ሸዕቢ ኤርትርያ ገዲም ሙናድል ኮሎኔል ካሕሳይ ሓጎስ ዘርኢት እት ዮም 17 አፕሪል እት 71 ዕምሩ እብ ሕማም አስተሽሀደ። እት ወርሕ ኖቨምበር እት ቅዋት ሸዕብያ ተሕሪር ኤርትርያ ለተሓበረ ኮሎኔል ካሕሳይ፣ እግል 48 ሰነት ጄሽ ሐርብ ምን ሙናድል ዓዲ አስክ ሀይአት አርካን ክፈል ጄሽ እት አምጽኦት ሕርየት ወሐሸሞት ስያደት ዋጅብ ወጠኑ ለአትመማ ምሔርባይ ቱ። ገዲም ሙናድል ኮሎኔል ካሕሳይ ሓጎስ ዘርኢት በዓል ፈራዕ ወአብ አርበዕ ውላድ ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ዮም 18 አፕሪል አድህር እት መቅበረት ምሔርበት ከረን ተመት። ቅያደት ጄሽ ሸዕቢ ኤርትርያ እብ እስትሽሃድ ነፈር ገዲም ሙናድል ኮሎኔል ካሕሳይ ሓጎስ ለትሰመዐ ሐዘን ዲብ ሸርሕ፣ እግል ዓኢለቱ፣ መልህያም ንዳሉ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። ሓይሳም መተቅብለትና፣ ዲብ አኽባር ካርጅ እግል እንትዓዴ። እስራኤል እት ረአስ ኢራን ለአመመ ጻብኢት ወዴት ምን ገብእ፣ በሊስ ትሩድ ክምሰል ልታየባ ረኢስ እብራሂም ረኢሲ ሐዘረ። ረኢስ ረኢሲ እሊ ተሕዚራት ለሓለፈ፣ እብ መናሰበት አምዕል ጄሽ ዐዱ፣ ዮም 18 አፕሪል እተ ለገብአ ዕፌ ዐስከርየት እተ ለሀበዩ ሸርሕ ቱ። ሐረስ ሰውር ኢራን ክምሰል ረድ ፍዕል ናይለ እስራኤል እተ ሱርያ እተ ልትረከብ አህዳፍ ለአጅሬቱ ህጁማት፣ እተ ለሐልፈ ወቅት ቅሩብ እት እዳረት ኩርዲስታን ናይ ዒራቅ ለልትረከብ መራክዝ እስትኽባራት እስራኤል ህጁም ክምሰል ወዳ ለልትፈቀድ ቱ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኢራን እትሊ ዮም ለወዴቱ ዕፌ እብ መቅደረት ከርስ ለጠወረቱ፣ እብ ነውዕየቱ ለትጠወረ አስለሕ ክምሰል ቀደመት ሸርሐ። ኢራን ናይ ካርጅ ጻቢት እግል ጋብሆት መቅደረት ዐስከርየተ ተአደቅብ ክምሰል ጸንሐት ቱ ለልትሐበር። አሜሪካ ወግብለት ኮርያ በርናምጅ ነወዊ ቅብለት ኮርያ እግል ልትከረዕ ናይ ሕበር ጅህድ እግል ለአደቅበ ክምሰል ትፋሀመያ ተሸርሐ። እለ ለተሐበረ ልኡክ አሜሪካ እት ቀድየት ቅብለት ኮርያ ሶንግ ኪም ዮም 18 አፕሪል ምስል ውቁላም ሰብ መዝ ግብለት ኮርያ እት መዲነት ሶል እተ ለወደዩ ህድግ ቱ። አሜሪካ ወግብለት ኮርያ ወራታት ነወዊ ቅብለት ኮርያ እግል ልትከረዕ እምበል ሸርጥ ምስል ለዐድ ህድግ እግል ሊዴ ዱልያት ክምሰል ህለ ለውቁል ልኡክ አትአመረ። እሊ ክእነ ዲብ ህለ፣ አሜሪካ ወግብለት ኮርያ ዮም 18 አፕሪል ናይ ሕበር መትላማድ ዐስከርየት ክምሰል አንበተያ ተሸርሐ። ለእግል ዝያድ ኦሮት ሳምን ክምሰል ለአተላለ ለተሐበረ፣ እት አራዲ ግብለት ኮርያ ለገብእ ናይ ሖል መትላማድ፣ ምስለ ወራታት ነወዊ ቅብለት ኮርያ እብ ህድግ እግል ባልሖት ዱልያት ክምሰል ተን ለሀበያሁ ሸርሕ ለገይስ ክምሰል ኢኮን፣ መተቅብለት ሸርሖ። ቅብለት ኮርያ፣ ናይ ሕበር መትላማድ ግብለት ኮርያ ወአሜሪካ እት መስኮበታ ደረር ለከልቅ ምን ገብአ፣ እብ ሸፋግ እግል ልብጠር ትትላኬ ጸንሐት ተ። ጄሽ ትርክ እት ቅብለታይ ዒራቅ እተ ልትረከብ አህዳፍ ሙሰለሕ ሕዝብ ሸቃላ ኩርዲስታን በህለት PKK ዐመልየት ሐዳስ ክምሰል አንበተ ተአመረ። ምናተ፣ እበ ናይ ምድር ወዐስተር ዐመልያት እት አዳም ወሙምተለካት ለጀረ ክሳር ለትሸረሐ ሐብረ እስክ እለ ይሀላ። ስሉሓም ሸቃላ ኩርዲስታን ድድ ጄሽ ትርክ ህጁም እግል ሊደው በርናምጅ ክምሰል ዐለ እሉ ለትሸርሕ ሕኩመት ቱርክያ፣ ለበርናምጅ እግል አፍሸሎት ለዐመልየት ክምሰል አንበተት አፍሀመት። ለዐመልየት እግል ኢትሐደደ ወቅት እግል ተአተላሌ ክምሰልቱ ቅያደት ጄሽ ትርክ እት እሙራም ህለው። ምናተ፣ ለምስዳር እት ዕላቀት ትርክ ወዒራቅ ተእሲር እግል ትሰብብ ክምሰል ትቀድር መተቅብለት ወግሞም ለህይቦም። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና፣ እግል እለ ሳዐት ለልዳለ አኽባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታምም ሀለ። መታብዐትኩም ዲብ ሐምድ አኽባር፣ አርእስ አኽባር ትግማን። ውዛረት እዕላም ኤርትርያ ዮም 18 አፕሪል ሸርሕ አፍገረት። ዕለብ ዐስር ወሱሳይ ወዕላ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እት ሮማ ኢጣልያ ትሰርገላ። መርከዝ ዓፍየት ሰረጀቃ ዐቦት ሰጅል ሀላ። እስራኤል ድድ ኢራን ጻብኢት ወዴ ምን ገብእ፣ በሊስ ትሩድ ክምሰል ተሀይብ ኢራን ሐበረት። አሜሪካ ወግብለት ኮርያ ጅህደን እግል ለአደቅበ ክምሰል ትፋሀመያ ተሸርሐ። ጄሽ ትርክ እት አህዳፍ PKK ዐመልየት ሐዳስ ክምሰል አንበታ አትአመረ። ደሐን ሜው። ደሐን ሜው።